Teng wiek meh go ah ngor de meh dede, ah chindrok de meh dede, ah hntu de meh dede, ah kot ah ken, ah labup ah labiep de meh dede. Siwit go ah kot ah ken, ah labup ah labiep, ah ngor de meh dede. Ta yoh lien nok ngor gini. Pachao ah ngor an de, ah kot ah ken, ah labup ah labiep an i de, an i damnơn, an i teng, an i eh, an i yoh, an i sro, an i perum. Tam ngor gini le go chi or i chalơn kau na. Am meh chi teng mơ la teng, chi bơ mơ la mơ, chi mah mơ la mơ, chi yoh mơ la yoh, chi yok mơ la yok, chi sro mơ la sro. Hoi terget sa ri chi chalơn kau na. Terget sa ri chi ah bơ ah mah. Terget sa ri chi bah chunglung mưn mong mơ sermen kơn. Ta terget, ta teng. Thuk sing ah ngor, ah chindrok, ah hntu ah hntong, ah rong ah ruai de meh dede. Mưa i bưp kon hnưm, i gu ya ni, man na leo. Plak yet yo na, gơni meh ngor. Chon ma seria kơt kon, sang khop khua. Sor nai or song kon, kembra ka u song kon, sanam bin. Chi dơn thang yoh. Pi gi chi dơn thang yoh mak pathet, thang Europe, thang Canada, thang America le ưn ưn. Padang lui go yoh, gơni meh ngor. Ngor thi Pachao an gơ de. Ga kembra môi gon, ah kon bar gon. Srung kon ga yoh hien. Yeng kon, yeng kembra, le go wiek thi Pachao an gơ teng. Gơ go teng, yoh tam ngor gơni. Sigi chi rot da Kung Thep, chi bưp hua na ong kan môi. Chak ni chi yoh to. 4-5 mư chi kap gai. Phi nong ơi, ah ngor. Tha i lien nok ngor, ta terget sa gơ chi or i chalơn kau na. Ta terget sa chi or i bah chinglong mưn mong hon sermen yu lau le lau ik. Doi sapho Christian, doi sapho phu rap sai Pachao. Ta lien nok ngor. Pachao chi uai phon to mưa ta ni ah gơni yoh ngor de Pachao. Mưan Noa, an me sang chalong. 150 pi go teng, ngor de Pachao. Om chi thuam lok thuam. Abraham, me lien chak kung gang me Irak, gai pate Kanaan. Ngor de Pachao le gơni. Pachao an gơ yoh ngor gơni, gơ yoh. We yu Egypt da kơt ban ha. Ngor de Pachao lo chan me de kon 25 pi bươn. Te gơ we ngor de Pachao ik tưm. Nhang lo kembra. Kơt ban ha chon rot mư sigi, pho de ya Haka, chu de kon heng. Lang chak 10 pi. I chi tong dơn yang ngor de Pachao. Sanan, lang chak ni i guin sawok de Pha Yêsu. Dơn ngor de Pha Yêsu. Yuda am dơn ngor de Pha Yêsu. Yar mơ siwit? Phan lo de han. Bơ khuam suk. Thang thang bươn kơmul tam tong kan, têch Pha Yêsu, te am meh ngor de Pachao. You have to walk the way that God want you to walk. You talk what God want you to talk. You eat what God want you to eat. You drink what God want you to drink. You sleep where God want you to sleep. You see where God want you to see. Bơ sưng Pachao an bơ, yoh ngor Pachao an yoh, sih ngor Pachao an sih, sro ne Pachao an sro. Bơ ne Pachao an bơ, yeng ne Pachao an yeng. To yoh, Yona am yoh ngor de Pachao. Yar mơ? Bưp ban ha mơ? Yet da lui ka sam bah sam pơsưm. Pho mơ? Am yoh ngor de Pachao. Paolo lau ne mưa ki: ພີ່ນ້ອງທັງຫລາຍເອີຍ ທີ່ເຮົາໄດ້ນຳເອົາເລື່ອງອາໂປໂລ ແລະເຮົາເອງມາກ່າວເປັນຕົວຢ່າງ ກໍເພື່ອຜົນປະໂຫຍດຂອງພວກເຈົ້າ ທີ່ຈະຮຽນຮູ້ເອົາ ຕາມແບບຢ່າງຂອງພວກເຮົາ ຄືຢ່າອອກນອກຂອບເຂດພຣະຄຳພີ ຢ່າໃຫ້ຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງໃນພວກເຈົ້າມີໃຈຈອງຫອງ. เมื่ออีจิยองอรอีเอง อำยองอรพระเจ้า ต่อเมื่ออีหมอ อำเดะตัวอย่างเบรียง เหมือนอาจารย์เปาโลบอก เดะตัวอย่างอปอลโลและเกอ สนายองอรเดะพระเจ้า กนก็อำยอเมอะกนหมอ อวดตัวจองหอง โอแตงเพียน โอเก่ง โอสลาด โอเฮร โอเนิง โอเข้าใจ โอแตงแล้วจิระมัง โอแตงแล้วจิเบือน แตงแล้วจิเบอะจิอา เลียนนอกงอรพระเจ้า ปิดโบสถ์ ท่องยอและซาน กีนี่เราที่กำลัง เกิด พ่องมา เลียนนอกงอรเดะพระเจ้า. ຢ່າຊອກຄວາມສຸກ ดะเมอบัง ໂດຍຍົກຜູ້ໜຶ່ງຂຶ້ນ ແລະຂົ່ມຜູ້ໜຶ່ງລົງ. ยอบออำเจริญ KCC อำเจริญ ยอซีโอนอำเจริญ ยออีเองเจริญ ยออีเองก้าวหน้า ยออีเองดัง ยออีเองเบือน ยออีเองเบอะ เมื่อละเมื่อเราเค ต่อยอไฮหมอ ຜູ້ໃດເຮັດໃຫ້ເຈົ້າຕ່າງຄົນອື່ນໆ ຫຼືມີສິ່ງໃດທີ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮັບ? เปาโลเล่า ຖ້າເຈົ້າໄດ້ຮັບແລ້ວ ເປັນຫຍັງເຈົ້າຈຶ່ງອວດ ເໝືອນກັບວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮັບເລີຍ? ทั้งๆ ก็เบือนแล้ว เฮียนจบพระคัมภีร์แล้ว กำลังก้าวหน้าแล้ว กำลังอาเบอะอามาแล้ว แต่จุเลียนงอรที่พระเจ้าอันยอ. แตงแซด ยอแซด กายแซด เบอะแซด มาแซด เอือกแซด เบือนแซด กุยแซด เมอะก็แซด แซด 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 สุดท้ายแซด. ภาษาอังกฤษ sad คือจุปวด very sad. เมื่อลำจุปวด sad หลังจากนี้ sad very sad จุปวด. อาจารย์เปาโลเล่ากี ພວກເຈົ້າມີທຸກສິ່ງທີ່ພວກເຈົ້າຕ້ອງການແລ້ວນໍ ພວກເຈົ້າຮັ່ງມີບໍລິບູນແລ້ວນໍ ພວກເຈົ້າຂຶ້ນເປັນກະສັດແລ້ວ ທັງໆທີ່ພວກເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນ. ເຮົາກໍຢາກຈະໃຫ້ພວກເຈົ້າເປັນກະສັດ ແທ້ໆ ເພື່ອວ່າພວກເຮົາຈະໄດ້ເປັນກະສັດຮ່ວມກັບພວກເຈົ້າ. ເພາະເຮົາຄິດເຫັນວ່າ ພຣະເຈົ້າໄດ້ວາງພວກເຮົາຜູ້ເປັນອັກຄະສາວົກໃຫ້ຢູ່ຫຼ້າສຸດ ໃຫ້ເປັນດັ່ງຄົນທີ່ຖືກລົງໂທດເຖິງຕາຍຕໍ່ໜ້າສາທາລະນະຊົນ ສາທາລະນະຊົນ ແລະເປັນຕົວລະຄອນໃຫ້ຈັກກະວານ ໃຫ້ຝູງເທວະດາ ໃຫ້ມະນຸດເບິ່ງ. ພວກເຮົາເປັນຄົນໂງ່ ເພາະເຫັນແກ່ພຣະຄຣິດ ແຕ່ພວກເຈົ້າເປັນຄົນມີປັນຍາໃນພຣະຄຣິດ. ພວກເຮົາເປັນຜູ້ອ່ອນແຮງ ແຕ່ພວກເຈົ້າເປັນຜູ້ແຂງແຮງ. ພວກເຈົ້າມີກຽດ ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີກຽດ. ຈົນເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ ພວກເຮົາກໍຍັງອຶດເຂົ້າຢາກນ້ຳ ຂາດເຄື່ອງນຸ່ງຫົ່ມ ຖືກຕົບຕີ ບໍ່ມີບ່ອນພັກພາອາໄສເປັນຫຼັກແຫຼ່ງ. ພວກເຮົາຍັງອົດສາຫາລ້ຽງຊີບຕົນເອງ ໂດຍເຮັດວຽກຢ່າງໜັກໜ່ວງ. ເມື່ອຖືກປ້ອຍດ່າ ພວກເຮົາກໍອວຍພອນ ເມື່ອຖືກຂົ່ມເຫັງ ພວກເຮົາກໍອົດທົນເອົາ ເມື່ອຖືກນິນທາປະໝາດ ພວກເຮົາກໍຊອກຫາທາງປອງດອງ. ພວກເຮົາເປັນເໝືອນຂີ້ເຫຍື້ອຂອງໂລກ ພວກເຮົາເປັນເໝືອນ ຂອງເສດເຫຼືອຈາກສິ່ງສາລະພັດທີ່ໂລກເລືອກຖິ້ມ ຈົນເຖິງບັດນີ້. ຈົນເຖິງຂໍ້ 13. Yes อาจารย์เปาโลและทีมงานอำเลียนจากงอร. ก็อ่อนละปึบ ความครบบริบูรณ์ ความสุข ชื่นชมยินดีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อำจำเป็นจะเลียนนอกงอร ที่จะเบือนครบบริบูรณ์. อาจารย์เปาโลเล่านี่ เดะเมอะตะมึล เมอะตัวตลกเดะโลก อึดเข้าอยากน้ำ อึดมาแบลกมา เปอะเครื่องวันเต็มกู เปอะมอนยัดอลักอแลง แต่ ยัดตะงอรเดะพระเจ้า อาจจะบึบแบบนี้ แต่อาความสุข แต่สำเร็จ แต่กนเบือนประโยชน์จากชีวิตอาจารย์เปาโลและอปอลโลและทิโมธีและทีมงานเดะเกออย่างมากมาย รอดอีมือสิกี้. เอเมนไหมครับ? เอเมนบ่ พี่น้อง? ยัดตะงอรเดะพระเจ้าจม และพระเจ้าจะอวยพร พระเจ้าอำอวยพรอียอนอกงอรเดะพระเจ้า. พี่น้องโกรินโธเลียนนอกงอรเดะพระเจ้า ก็ยอเถียงยอ ลิ้นกำบราปะประนาม ลิ้นพนัน โซระแปลกๆ ตะละยอคริสตจักร โอเมอะลูกศิษย์เปาโล โอเมอะลูกศิษย์อปอลโล โอเมอะลูกศิษย์เปโตร ลูกศิษย์พระเยซู ยุ่งเหยิงเลย เพราะเลียนนอกงอรเดะพระเจ้า. พอยัดงอรเดะพระเจ้าพร้อม อาจารย์เปาโลก็ทุกข์ยาก ต้องแตงเวียกแตงการ ต้องรับใช้ยงมาพี่น้อง. โอ้ พี่น้องเอ้ย yes งอรเดะพระเจ้าสแกบ งอรเดะพระเจ้าอาแมบอาระเบียบ งอรเดะพระเจ้าอากฎอาเกณฑ์. อำเมอะจุแตงเมอะละแตง จุเบอะเมอะละเบอะ จุมาเมอะละมา จุอาเมอะละอา จุเบือนเมอะละเบือน จุแยงเมอะละแยง จุเออะเมอะละเออะ เป้อำ. ขอพระเจ้าเมตตาอี จิเมอะกนอำเลียนนอกงอรพระเจ้า. โนอาห์ อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ โยเซฟ โมเซ โยซูเอ เบือนปะเตะกานาอัน เท่ามือสิกี อิสราเอลนองต่อสู้ เพื่อรักษาปะเตะตามพระสัญญาเดะพระเจ้า อำเลียนนอกงอร. มือกะมืออิสราเอลเลียนนอกงอรพระเจ้า พระเจ้าก็ตีสอนนอหนักหน่วง ยอเมอะคอยเดะบาบิโลน 70 ปีกลับกาย หลังจากนี้แล้วก็เมอะหัวเมืองขึ้นกรีก หัวเมืองขึ้นโรม หัวเมืองขึ้นอังกฤษ. ถืก เบรียง ควบคุม ตลอด เพราะ เลียน นอก งอร พระเจ้า. ซกี พระคำ พระเจ้า สอน อิ อัน ยัด ตะ งอร ที่ พระเจ้า อัน อิ เดะ ยัด พร้อม กัมบรา ที่ พระเจ้า อัน อิ เดะ, กอน พระเจ้า มอบ อัน อิ เดะ, เวียก งาน พระเจ้า มอบ อัน อิ เดะ รักษา อัน เลอะ และ แตง ซรเมอ แตง เลอะ แตง โฮจ แตง เพื่อ ถวาย เกียรติ พระเจ้า. ตา เลียน นอก งอร. โอะ ยัด ตะ คริสตจักร โมย มัน โอะ ยัด จะ มื กี 31 ปี. โอ้ม ยอ อาร์เมอ เฮียน พระคัมภีร์ จบ 6 ปี. เดะ กัมบรา กน กี 41 ปี กูด 42 ปี. แตง เวียก องค์การ FEBC โอะ แตง กี เกอ 38 ปี กุน แล้ว. เฮ้ย อำ เลียน นอก งอร ยัด ตะ งอร และ ก็ แตง อัน งอร กนี เวียก กนี เลอะ เท่าที่ พระเจ้า อัน โอะ แตง เบือน. ฮาเลลูยา ขอบใจ พี่น้อง ญัง รายการ. ญัง โมย รอบ บาร รอบ สาม รอบ เพื่อ จิ เบือน เนื้อใน เนื้อหา จิ เกิด ประโยชน์. ศิษยาภิบาล รักษา โบสถ์ พี่น้อง คริสเตียน อัน เลอะ. งอร กนี แหละ เมอะ งอร พระเจ้า อัน. แตง ซรเมอ แตง เลอะ แตง โฮจ แตง ถวาย เกียรติ พระเจ้า. โปโล ยัด ตะ งอร กนี ตลอด ชีวิต เกอ. แต่ละ กน แต่ละ กน. Billy Graham นักเทศน์ ดัง อเมริกา กอน เกอ Franklin Graham เทศนา ละ เดือน ธันวา ปี กลาย กี ละ เวียงจันทน์. ยง เกอ เดิน ตะ งอร กนี 50-60 ปี 70 ปี. กนี กอน เดิน ต่อ ยะ รอด อายุ 70 ปลาย แล้ว บ่ Franklin Graham เพราะ ยัด ตะ งอร กนี. ตา กดุก กดิก ตา เตร เบอะ เตร ตัล ตา ตลง เฮาะ ตลง เฮีย ตา ซอก เบอะ ซอก ตัล. ซอก ความสุข ดะ พระเจ้า และ ดะ กัมบรา ที่ อิ เดะ และ ดะ กอน เดะ อิ และ เจะ และ กมุน ปรฮา เดะ อิ. เมอะ ละ เมอะ ตา เยาะ ซอก ดะ เมอะ บัง. ซอก ดะ เมอะ บัง บึบ ลึง ความทุกข์ บึบ ลึง ความลำบาก นำ นี รืน. ขอ พระเจ้า เมตตา อิ. ตา เลียน จาก งอร เดะ พระเจ้า. ตา เลียน จาก งาน เวียก กนาล ที่ พระเจ้า อัน อิ เดะ อิ แตง. แล้ว ก็ แตง อัน เกอ เลอะ แล้ว ก็ แตง อัน เกอ สำเร็จ แล้ว ก็ แตง ถวาย เกียรติ พระเจ้า. กี คือ ฮรเลาะ แนะนำ บอก สอน เดะ โอะ อายุ 72 ปี และ ประสบการณ์ โอะ อะฮ ພໍສົມຄວນ ຄວາມເຂົ້າໃຈພຣະຄຳຂອງພຣະເຈົ້າກໍພໍສົມຄວນ. ขอ พระเจ้า เมตตา อิ. ต่อ ยะ อาจารย์ โปโล อีก อาจารย์ โปโล และ ทีมงาน อำ เลียน นอก งอร พระเจ้า ข้อ 10 ถึง 13. ພວກເຮົາຍັງອົດສາລ້ຽງຊີບຕົນເອງ ໂດຍເຮັດວຽກຢ່າງໜັກໜ່ວງ. ເມື່ອຖືກປ້ອຍດ່າ ພວກເຮົາກໍອວຍພອນ. ເມື່ອຖືກຂົ່ມເຫັງ ພວກເຮົາກໍອົດທົນເອົາ. ເມື່ອຖືກນິນທາປະໝາດ ພວກເຮົາກໍຊອກຫາທາງປອງດອງ. ພວກເຮົາເປັນເໝືອນຂີ້ເຫຍື້ອຂອງໂລກ ພວກເຮົາເປັນເໝືອນ ຂອງເສດເຫຼືອຈາກສິ່ງສາລະພັດທີ່ໂລກເລືອກຖິ້ມ ຈົນເຖິງບັດນີ້. ຂໍ້ 13 ຊີວິດ ຮ່າງກາຍ ຖານະ เหมือน เศษเหลือ ขี้เหยื้อ ที่ เบรียง แยง. มา เทศน์ เก่ง สอน เก่ง สลาด อาจารย์ โปโล เฮ้ย ลอย พะ เต้น ซอก หา กมูล เดะ เอง เบือน อย่าง เมอะ ฟาริสี พวก เฮียน รุ่น เกอ นี บาง เมอะ เบือน เมอะ ปุโรหิต. บาง กน เบือน เมอะ มหาปุโรหิต รมาง อะฮ กัมบรา กาง เบลีย ดิ เยรูซาเล็ม เกอ ละ ละ เปา ประกาศ ทั่ว โลก ติด คุก ถืก ปู ถืก วืด ถืก กรึบ ถืก ญิบ กลาง ดึจ ดะ ลิสตรา เกือบ ฮาน นอ คือ ซะ ฮาน แล้ว. ทำนอง นี้ แหละ เหมือน ขี้เหยื้อ ตำ มึล เปลาะ. แต่ อาจารย์ โปโล อำ ดู จาก งอร เดะ พระเจ้า. แต่ อะฮ ลูกศิษย์ เกอ ดู ปิจ เกอ. แยง พี่น้อง. ຈົ່ງຮີບຮ້ອນໃຈມາຫາເຮົາໄວໆ ເພາະວ່າເດມາໄດ້ຫຼົງຮັກສິ່ງຂອງຝ່າຍໂລກເສຍແລ້ວ ແລະໄດ້ປະຖິ້ມເຮົາໜີໄປທີ່ເມືອງເທຊະໂລນິກ. Demas หลง รัก โลก แล้ว. 2 ทิโมธี บท 4 ข้อ 9 ข้อ 10. หลง รัก โลก อันแน โมย กน. Lông răk lok. Mơn i lông răk kon hnưm. Lơi bi bơ bi ma. Lông tholosap, yeng hup na. Yo, chero na. Pho lông hak chumkưn go lông hak chumro. Sơmut lĕ. Gi khư Demas lông hak lok leo. Pên khư chong hong, chong hong. ຢ່າໃຫ້ຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງໃນພວກເຈົ້າມີໃຈຈອງຫອງ. Nhon i pên khư chong hong. Chu nhai, chu dang, chu pơ, chu mă, chu a. Wer kandrong sek, Polo tit khuk ton gi leh, chi thưk phan. Then thi chi au ôk au chai nai de. Thi bang chi phan leo. Kăp gai du pơ, lian chak ngor de Pachao. Gi khư Timoti me gai ô le le. Gai den Demas yo ke pel yeng ô. Rap sai ô kani. Lông răk lok leo. Khoam mai ma lông răk lok. Lông mia kơmul. Lông kon hnưm kon klăm. Lông ຄວາມສະໜຸກສຸກສະບາຍ, ໄຟແສງສີ mơn măng lao. Mon rư rư tưng tưng. Mon chep dom. Dah rơñưm te pơ santisuk, pơ ຄວາມຊົມຊື່ນຍິນດີ. Lông răk sing gini. Bang gon lông răk lin mia chia phai, khi lao mau ia, kon hnưm kon klăm, ia ma, ia sar, lin phanan. Gom lok. Lông răk lok. Mơn phai su lao. Ta răk lok, ta bo răk lok, khoam răk de Pachao ăm yat yo bo, la yo. Mưa gơmơi i lông răk lok, mưa gini i sôk sau than thi. Ta trơt sede chi dom chep. Mưa gơmơi i lông răk lok, mưa gini i lơm sôk sau. Pit kơmra, pit kon, pit yong, pit ma, pit tai, pit hem, pit kristachak, pit wiak ngan Pachao. Pit mu, pit khu, pit yo gu thi răk pheng yo. Ane bang gon pit lôi, pit lôi. Pho lông răk lok. Sôk sau, sia chai. Te kăp gai bi bươn. Pơnga măt, sia piep mơn lăm mă. Kho Pachao mêta i. Tơ yo. Kho 14. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂຽນຂໍ້ຄວາມເຫຼົ່ານີ້ເຖິງພວກເຈົ້າ ເພື່ອໃຫ້ພວກເຈົ້າອັບອາຍ ແຕ່ເພື່ອເຕືອນສະຕິພວກເຈົ້າໃນຖານະເປັນລູກທີ່ຮັກຂອງເຮົາ ພຸ້ນ. Ama ô ko jul. Te la neo le lao sa bo hlien nok ngor de Pachao, phưa chăt kan bo, phưa thăm lai bo, phưa ăn bo sandrut miep pe. Pho ô răk. Pho ô răk, Polo lao. Amen. Pho ô răk. Tho mưa i răk, i ko tong tưan. Mưa i răk, i ko tong lưng tong rai. Lơi pơ gai rai pơ yơ̆ mơn măng lao. Mok son nĕ năm. Pho i răk, i pên huang. Tha i ăm răk, ăm pên huang. Heng suk nhuan, sandrut tik tik. Ăn lai yo lơi. Chăt kan kơ lơi. Chep măt nhang song sam rop. Pă khăm Pachao lơ sơrmơ. Sok ha yak. Tha phi nong plat, ăm nhang sia chai. Kho Pachao wai phon ăn bo răp santisuk chak Pachao. Amen.